Kāiga, mālō ia te maʻu mālōlō. ʻE tou ʻevaʻeva mai leva ki Vaitupu nei ʻo fakafelaveʻi mai ki te fafine faiako ʻaenī ko Kihiʻifafine Sailofa, ke tou talanoa ai pē ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te lea fakaʻuvea. Kotou mamata mai. Mālō Kasoagali, siʻi kātaki pē ʻi te ʻaho nei mo te fetulaki. ʻE ke faiako, ʻi te temi ʻaenī Kihiʻifafine, ʻaki pē ia te teka ʻo te temi, koteā te ʻu tāʻofi maʻuhiga ʻe feala ke ke puke mai ʻo ʻuhiga pea mo te faʻahiga akoʻi, gāueʻi peʻe fakaʻaogaʻi foki ʻo te lea fakaʻuvea ʻi te ʻu faleako? ʻIo. Mālō Kasoagali. Ko te ʻaluʻaga ia pea mo te akoʻi e mātou ia te fakaʻuvea, tāfito kiā mātou ʻe nofo ʻi te ʻu kiʻi kalasi liliki. Tona ʻuhiga ʻaē ʻe ʻiloʻi e mātou ko te kiʻi tamasiʻi ʻaē kua poto ʻi te fakaʻuvea, pea ʻe feala hana toe poto ʻi te ʻaumai ʻo he tahi lea age ke hilifaki mai ki tana lea totonu. Koia ʻe maʻuhiga age kiā mātou ia te akoʻi, ʻuluaki akoʻi, he neʻe kua motou kaku ki te temi, kua vahevahe mai ia te fakatuhatuha ʻo te akoʻi ʻo te fakaʻuvea mo te fakafalani. ʻO fakalahi ia te fakaʻuvea ki te ʻu kiʻi kalasi liliki, kae fakaveliveli ake ʻe ʻalu pē ia te hake ʻa te kiʻi fānau ʻi te ʻu kalasi ki faleako mālalo, pea mo tana hake pea mo tona fakaveliveli mai ʻo te fakaʻuvea. Ko tona ʻuhiga ʻaē iā nātou foki ʻaē ko te kau poto, ʻe hoki lelei age ia he akoʻi e he fānau ia he tahi lea, mo kā kua na maʻu lelei ia tana lea. Neʻe ʻiloga ʻaupito he koʻē pē lā ia te ʻu temi, ʻau manatuʻi atu Kasoagali, te ʻu temi neʻe motou ako ai, neʻe hū ake foki mātou kua poto lelei ʻosi mātou ʻi te palalau. Pea olo atu pē mātou ʻo pato pē mātou ʻo fakafalani te lau nūmelo, te fakafalani te lau tohi. Neʻe pato atu pē mātou, neʻe faigafua, neʻe kua olo atu foki mātou kua poto ʻosi mātou ʻi te fakaʻuvea. Ko te lea, Kihiʻi, ʻe mahino foki kiā koe pea mo au, ko totātou agaʻifenua foki ʻaia ʻe maʻua ke tuku holo ki te taʻi tupu kei muli mai. ʻE koteā ʻi tou ʻuhiga faiako te ʻu fua ʻe ke sio ki ai ki te fakahū mai leva mo te akoʻi ʻo te lea, ʻo te ʻu lea fakafenua ʻi te ʻu faleako liliki? Ko te koga ia ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te fakahū ʻo te fakaʻuvea. Tona ʻuhiga ʻaē kiā tātou, ko tātou ko te kau ʻUvea, ko te ʻuluaki fakahāʻaga iā tātou ia te totou ʻuhiga ʻa tātou, ko au, hagē lā ko au, ʻe tou olo ki he faʻahi ʻe ʻiloʻi pē ia ko au ko te ʻUvea, he ʻau palalau fakaʻuvea. Tāfito ia te ʻu hahaʻi ʻo te motu ʻo te Pasifika. Pea ʻe he te hagē lā ko te kau Haʻamoa, ko te kau Tahisi, ko te kau Toga, ʻe tou ʻiloʻi pē tātou ia te kilisitiano, ko te kilisitiano ʻo te fenua ʻaē ʻi tana lea. ʻUluaki pē ia ʻaia. Ko te koga leva ia ʻaenī kua ʻaumai ki te ʻu faleako, he kua ʻalu foki te kiʻi tamasiʻi ʻaē ki te ʻu kalasi lalahi. Kua ʻi ai ia te ʻu hola ia ʻe toe fakamālohiʻi age ai pea mo akoʻi age ia te lea fakaʻuvea. Ko tona ʻaē ʻuhiga he kua ʻalu foki nātou ki te ʻu koga ia ʻe kua lahi age foki tana, mo ʻaoga age foki ia ki te kiʻi tamasiʻi ʻaē tupu, ia tana ia ʻiloʻilo ki he ʻu koga, he ʻalu pē te fakaako ki te ʻuhiga ʻo te kiʻi tamasiʻi, pe ko tona taʻu fea, ki te ʻu koga ia ʻe tuha ia pea mo tona taʻu. Koia ia ʻaē ʻe au leleiʻia ʻosi au ia te ʻu koga ʻaenī, pea ʻe au fai au, he ʻau ʻiloʻi au, kapau ʻe ko te ʻalu ʻaenī ʻo te koga ʻe fakafalani, ʻe ka ʻi ai te kiʻi temi ia kita hola mai ai, mo kapau mole mahino te kiʻi tamasiʻi ki tana fakafalani, ʻe feala ke ke haga koe ʻo fakakātoaʻi pea ke hola mai ki te fakaʻuvea, ke mahino ʻosi age te kiʻi tamasiʻi ki te koga ʻaē fakamahino. ʻO hagē ko tau palalau mai ki ʻānai, ʻe Kihiʻifafine, ʻe ʻi ai ʻatātou ʻu kupusiga lea fakaʻuvea neʻe faʻufaʻu mai ʻaki ia te lea fakapilitānia peʻe ko te fakafalani pē lava. ʻI tou ʻuhiga faiako, koteā ia tau manatu ki te lau ʻaē ʻe koloaʻia tatātou lea fakaʻuvea peʻe maʻuli tatātou lea ʻi te teka ʻo te temi? Ko tona foki ʻaē ʻuhiga ʻe maʻuli totātou ia lea, mo kapau ʻe tou loto ki ai. He kapau ia ʻe tou haga pē tātou palalauʻi pea ʻe maʻuli ia. Pea kapau ʻe tou faʻu pea ʻe maʻuli ia. Ko tona ʻaē tupuʻaga, kapau foki ia ʻe ke haga, hagē lā ko he kupu fakafalani, ʻe feala foki ia ke ke fai ko he kupu fakafalani ʻo fakaliliu ki te fakaʻuvea, pea ko te toe foʻi loaloaga ʻosi tona fakamahino, ʻaē foki ke tuha mo tona koga fakafalani. Koia foki ʻaē ʻe feala ai ke hola ia tātou ki ai, pea ʻe lelei he ko ʻenī te hahaʻi popoto ʻi te lea, ʻi te tufuga ia ʻo te lea, ʻe nātou haga ʻo faigaʻi. He koʻē pē foki lā ia kapau ia neʻe hoko ʻi te ʻu ʻaho ʻaenī te hola ʻa tātou, hagē lā ko kotou ʻaumai ʻi he kotou polokalama. ʻI tou programme ʻi te fakafalani, kotou ʻaumai pē ko te polokalame, pe ko te polokalama ʻi te fale talalogo. Ko tona ʻaē tupuʻaga, ʻe hola foki kotou ki ai. He ʻe kapau foki ʻe fai ia ke fakatuhatuha ki te higoa, pea ko te toe foʻi tuʻuga kupu ʻosi ʻaē tonu ke fakahokohoko, ke mahino foki ki te hahaʻi. Kae koʻē pē foki lā ia kapau kotou fai ʻi te ʻaho nei, motou fai ʻi te ʻaho nei. He neʻe kamata fai foki ia mai ʻatātou kui. He neʻe koʻē foki lā ia te ʻu koga ia, he neʻe ko te kau Amelika neʻe muʻamuʻa mai. Pea neʻe toʻo foki ia e tātou ia te ʻu kupu fakapilitānia, ʻo ʻaumai ʻo fai ʻaki te ʻu kupu ʻa tātou, kua fakaʻuvea ai. Hage ko te puna, ko te hosi, ko te ʻu koga foki ia neʻe haʻu foki ia mai te fakapilitania, pea ko ia pe ʻaeni ʻe tou fai ʻaki ʻaeni, kua hola foki tatou ki te ʻu kupu ʻaia, he ko tona ʻae ʻuhiga, ke faʻu foki he ʻu koga, ke tuha pea mo te ʻu kupu nounou foki. Pea ʻe ke fakatokagaʻi, Kihiʻifafine, tafito la ʻi te temi foki ʻaeni kua maʻu te neti, ʻe lagi kei tokagaʻi pe la ia te fakaʻaogaʻi mo te palalauʻi, mo te faʻahiga tohi e te taʻiake ʻo te temi ʻaeni ia tatatou lea fakaʻuvea foki? Io. ʻE au ʻita ʻosi ai au, Kasoagali, he ko tona ʻae tupuʻaga, mole au ʻiloʻi au pe ko te fakavilivili ʻo te palalau, pe ko te piko ʻi te tohi, kae ʻe mole au leleiʻia au ʻi tanatou haga ʻo fakanounou ʻosi mai te ʻu kiʻi kupu. ʻE hage la ia kua tuku ʻosi foki te ʻu kupu ʻae foki ia totonu, kua natou haga ʻosi natou ʻo fakaveliveli mai ia te kiʻi kupu. Hage la ko te kupu ʻae hage la ko te tehina, kua tohi pe e natou tehi, pe hage fia alu, kua tohi pe e natou fia, pea ʻi ai mo tahi kiʻi silapa ʻe ʻavatu ke. ʻE mole au leleiʻia au. Ko tona fakaʻuhiga ʻe alu foki te temi ia, pea lagi lelei ia foki ia natou. Kae ʻasia foki la ia au ia ʻae mole poto vave foki ʻi te tatou meʻa. Kae au leleiʻia age pe au te tohi, he pe lagi foki ko au ia, ʻe mole au mahino foki au ki te ʻu koga ʻae ʻi he meʻa ʻe tohi e natou. Kae mole au leleiʻia. Ko siʻi temi muʻa foki, Kihiʻi, ʻe mahino kia koe neʻe palalauʻi mo taʻofi gutu pe foki ia tatatou lea, tatatou ʻu kupusiga lea fakaʻafea. Kua pupuli atu foki la ʻatatou kui mo ʻihi atu koloa ʻo tatatou lea fakafenua. Kotea he tahi atu ʻu puleʻaki, Kihiʻi, ʻe ke manatu kiai ke tuku, ke faigaʻi foki he taupau mo he tuku holo ʻo tatatou lea fakaʻuvea? Io, malo Kasoagali. Ko te koga foki ʻaia neʻe tuha pe ia pea mo te ʻu temi ʻae. He neʻe mole heʻeki ai hona ʻu puleʻaki, heʻeki faitohi te hahaʻi, neʻe taʻofi pe ʻaki te tona toe, ʻe palalauʻi pe foki ia, pea ka hoko pe foki ia ki te ʻaho ʻae mole kei palalauʻi ai, pea kua ʻosi te ʻu koga ia ʻaia. Pea ko te ʻu temi la ʻaeni kua maʻu ai he ʻu faigamalie kua lahi, kua feala hona tohi. Hona tohi ke taupau, pea ʻosi tona tohi, pea ʻe feala ke, he kua ʻi ai te ʻu meʻa gaue ʻo te temi, kua fakahu kiai, ʻo ʻi ai ʻona meʻa ʻe taʻofi ai, pea mo haofaki. Ko te ʻu koga ia ʻaia ʻe au manatu kiai, ʻe feia hona taʻofi mai ʻo tatatou ʻu kupu, ʻo tatatou palalau, mo te ʻu kupu pe foki la ʻaeni ʻe feala ke kua tahitahiga tona fakaʻaoga. ʻE fakafetaʻi atu, Kihiʻifafine, ki te ʻaluʻaga ʻo siʻau fakakoloa mai pe ia siʻi kumi logo. Moʻo fakakoloa ʻaki pe ʻo te temi felogoi, kotea leva ia hau faʻahiga mahino ʻo ʻuhiga pea mo te kupusiga lea ʻaeni ko alasi? Io, ko te kupu ʻaeni ko te alasi, ʻi taku ia mahino tokotahi ʻaku, ʻi taku ia lahi ake ʻo mahino ki tona fakaʻaoga, ʻe fakaʻaoga tafito ʻo tuha pea mo te faifaitoʻo. ʻE hage la ʻe ui atu ke ko he tahi ʻe mahaki pea ʻe alu atu he tahi ʻo kole atu ke haʻu muʻa ʻo ala, ʻo faitoʻo. Pea ʻe feala ke ui atu neʻe kua feala la ke alasi e ia ʻae. Pe neʻe kua, he ʻi ai mo te tahi kupu ko te faki ʻo te mahaki. Koia ko taku pe ʻaia mahino ki te kupu ʻae ko alasi. ʻE tuha ia ki te faifaitoʻo, ʻe feala ke ui atu neʻe faitoʻo, kua faitoʻo, kua faki, pe kua alasi. ʻI taku ia mahino ko te alasi, ʻe alu ia ki te ʻu kiʻi faitoʻo la, ʻe amoamo pe, ʻe alaala pe. ʻE fakamalo atu, Kihiʻifafine. Moʻo fakaʻosi pe leva ʻo siʻi temi felogoi, kotea leva ia hau fakaʻamu? Io. Ko taku pe ia fakaʻamu ki te hahaʻi ʻaeni he kua mahino foki ia kia tatou ʻe alu te temi ia pea mo tona ia ʻave ʻae, fai tali haʻi pe foki ia tatou ia te alu ʻa te temi pea mo te faʻahiga toʻo ia e te kilisitiano takitahi ia tana ia palalau ia te fakaʻuvea. Kae ko taku la ia fakaʻamu ki te ʻu loto fale, kapau, Kasoagali, ʻe ta palalau fakaʻuvea, he neʻe fakaʻuveaʻi foki taua ia ʻata matuʻa. Ki te ʻu matuʻa ʻae fakaʻuvea, ke natou fakaʻuveaʻi tanatou ʻu fanau, ʻo kaku ki te lalahi, he feala foki ia ke olo atu ia natou, pe ʻe tupu mai ni ʻanatou fanau, ʻe toe feala ke natou fakaʻuveaʻi fakalelei ʻanatou kiʻi fanau, pe ko te ʻu kiʻi mokopuna. Ko te ʻosiʻosiga malie atu la ʻaena, kaiga, ʻo he taʻofi manatu mai te fafine faiako ʻaeni ko Kihiʻifafine Sailofa mai Vaitupu, ʻe fakaʻamu ia te loto e ia pe hona hoko atu, ʻe matou ʻi henei atu, pea mo Kihiʻi ʻi Vaitupu nei.